Ходо модоймэт, кэнмэпул? Мэт ньуу Ярхадана. Ходо модоймэт, кэнмэпул? Мэт ньуу Тохся. Мит модойиили Нэлимнэй селогэ, Верхнеколымский районгэ, Чахадан унун архаа. Чахадан хоннуй Онмун унуҥин. Нэлимнэйгэ модоҥи одулпэ, мит чаалоот поньоойиили. Мит чуму аануйиили, мит ажуу льэгэн монут. Мит анньэчиили мит уйлоол ажуулэ. Ходо модоймэт, кэнмэпул? Нэлимнэйгэ ниҥгэй ульэгэпул укэйнуҥи. Мит пундутии титин ульэгэпул: нэҥгэжи ульэгэ, хоҥор маҕилдиэ, тоукэд аримэл. Мэт анурэмэ шөрилдиэ хоҥор маҕилдиэ. Шахалэндьоодэк шөрилдиэ ульэгэгэт укэйльэл. Эдуөн мит йэльоодьэдиэк, мит лэбиэгэ льэльэл. Йэльоодьэ амлайдэгэ шөрилдиэ табэльэл. Тудидьиэ поньоодэллэ, иркэйдэллэ таат льэльэл. Тамун тудэл эл инлэй, шөрилдиэ йархай. Хоҥор маҕилдиэгэлэ таат чугоон марайм. Мэт эпиэньэ таат хаахааньэ нэҥгэжи ульэгэгэт чаайэк оожаануйли. Нэҥгэжипэ ай ануранунҥа нэҥгэжи ульэгэлэ. Мит нэҥгэжи ульэгэпул лэбиэн пудэбэгэ ниҥгэдэ кэйлэньут оҕоонуҥи. Аажоон кужуугэ кэйлэнҥи подьорходьул игэйэптиэ. Таат омосьоодэк пугэ митин кэйнумлэ, шөрильэньут ились оҕоонуҥи лэбиэн ульэгэптиэ. Тамунҥин нэҥгэжилэ мумжидэ мэруйнуй. О, ходо ниҥгэҥи тии нэҥгэжи ульэгэптиэ! Чугоон мэрэк, лэбиэн шөрилпэгэн мадаанунук. Эпиэ митин ай моннунуй: таҥ ульэгэ шахальэшҥик. Таат чиэдьэмэ чаай оожэтмэт. Тамун митул омолотнум. Таатмиэй ульэгэдиэ. Пугэмэ миткэ укэйнуй шахалэндьоодэк лэбиэн шөрилдиэ, тоукэд аримэл. Мэт ануранунну шахальэштин лэбиэн шөрилпэ. Хадунгэ йоодаальэлҥи мит тоукэдиэпэ, таа эгужупэги таттись лэбиэгэ. Тандиэт таа укэйльэл тоукэд аримэлдиэ. Шахалэндьоодэк лэбиэн шөрилдиэ. Тиҥ подьорхогэ мит идьии лэйдиили мит ульэгэпул. Таат лэйдиили, ходит одулпэ титтэгэлэ таат ньуутэнунҥа. Тамунпэ хоҥор маҕилдиэ, нэҥгэжи ульэгэ, тоукэд аримэл. Ньэ йоллани.